Сара иҿыцу шәасҳәом. Шәара шәхьаа, шәара шәыгәҭыхоуп саргьы исыгәҭыхоу. Аха ҩажәак-хажәак инацшьны иазгәасҭарц исҭаху убриоуп. Сара аԥсуа интеллигенциа, Аԥсны аинтеллигенциа рыхьӡала ажәақәак сҳәап ҳәа абас снапы ианырҵеит абри ауп аҷкәынцәа, аӡӷабцәа. Иахьагьы ҳәамҭак ҭаҳҵеит аинтернет, аинтеллигенциа реидгыла рҳәамҭа ҟаҳҵеит. Ҳара излаҳалшоз ала, хшыҩзцарақәак аҳарбеит. Абри зегьы-зегьы иахьа уахеи шәызлацәажәо аӡбахә ала. Аха раԥхьа изгыланы иазгәасҭарц исҭаху сара хаҭала, избо ҵарауаҩык, шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала. Шәарҭарақәас избо, абри иахьа идырххо абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа рганахьала. Шыжәдыруеиԥш, абри аҳәынҭқарра идеологиала еибаркны иҳазҭаз Владислав Арӡынба Григори-иԥа ишәҟәқәа, иҳәамҭақәа, иинтервиуқәа реизгақәа ыҟоуп, акымкәа-ҩбамкәа. Схаҭагьы еизгақәак ҭсыжьхьеит. Иара иҳәамҭақәа, иара игәаанагарақәа, аҳәынҭқарра аргылара аӡбахә ала. Убра зныкымкәа, ҩынтәымкәа шәаргьы ишәгәалашәоит, ҩашьара, лакҩакрагь сымам ишыжәдыруа ала, ҳара ҳмилаҭтә интересқәа рыла ҳхәаахәҭуам ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵоит. Мы не можем торговать национальными интересами ҳәа. Иҿаҿаӡа иара иажәахәқәа, ишәҟәқәа ирнуп. Ирыдыркыло иарбан документзаалакгьы Аԥсны азыҳәан ианыԥшуазароуп аԥсуа интересқәа, амилаҭтә интересқәа. Под каждым документом, подписываемым нами, должны быть отражены национальные интересы. Ари ауаҩ, абри аҳәынҭқарра аргылара иацыз агәаҟрақәа, ахьаа иалагылаз уаҩын, баша-машагьы имыҩӡацызт. Уара аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы иаҳзынижьыз, убри аҵаҵӷәы, убри аполитикатә ҵаҵӷәы ҳахәаԥшра акәӡами ҳара? Иахьа аҳәынҭқарра ҳаргылазар, иҳамазар акәӡами априоритетқәа, аҩныҵҟатәи аполитика априоритетқәа, адәныҟатәи аполитика априоритетқәа ҳамазар акәӡами? Сара избо убриоуп, абри адгьыл азҵаара еиҳау егьыҟаӡам, иарбан ҳәынҭқарразаалак. Абри аҳәынҭқарратә суверенитет ҳҳәоит, аха иҟоуп аилкаара атерриториатә суверенитет ҳәагьы. Уи баша ирымхәыццеит. Удгьыл асуверенитет еиқәурхароуп. Усҟаноуп аҳәынҭқарра асуверенитет, аҳәынҭқарра адгьыл иқәгылоуп, адгьыл, недра ҳәа изышьҭоу. Уи адепутатцәа, пату зқәу ҳдепутатцәа ирдыруазар ами уа, ԥшьба-хәбеи ааԥхьара мҩаԥысхьеит ҳпарламент, убри ишьҭоуп закон о недрах ҳәа акы ыҟоуп. Анормативтә актқәа ыҟоуп, аӡқәа, ашьхақәа, аӡиасқәа, аԥсабаратә ресурсқәа, абриоуп уара аҳәынҭқарра еибаркны измоу, аҳәынҭқарра ажәҩанаҿ иҟаӡам, аҳауаҿ иҟаӡам. Убырҭ зегь ҳасаб рзуноуп абри аинвестициақәа ҳәа иҟоугьы шҳадаҳкылаша. Акы бжьаҳажьыр азин ҳамаӡам, изаҟаразаалак уаанӡа ирыдыркылахьоу закәанк. Избанзар, убри ҳанацәхьаҵ, уаанӡа ирыдыркылахьоу адгьыл иазку, аԥсабаратә ресурсқәа рыхьчара иазку ҳанацәхьаҵ, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом ҳара. Иахьа са исгәаԥхан, аӡә даазган, амал змоу ҳәа уи иҭаны, убри изыҳәан, иара ихаҭала, иара убри, иара игәыԥ ирзыҳәан ҳәа закәан ҳара иҳадаҳкыларын ҳзыҟои, саашәыкәыхшоуп. Ари иашаны иазгәарҭеит иқәгылақәоз аҷкәынцәа, срыкәыхшоуп. Уара Нестор Лакоба «Речи и статьи» ҳәа ишәҟәы сымоуп сара, аибашьра ҟалаанӡа иҭыҵхьан. Нестор Лакоба еизарахь цыԥхьаӡа дахьықәгылоз адгьыл азҵаарала далагон. Адгьыл азҵаараҿы аилагарақәа ҳамоуп ҳәа саҳауеит, иҳәон. Адгьыл хьчатәуп, иҳәон. Адгьыл азҵаараҿы шәызҿқәоу саҳауеит, иҳәон. Адгьыл азҵаараҿы аилагарақәа ыҟоуп, иҳәон. Дааҟәымҵӡакәа убри иҳәон. Уара, ҳара ҳадгьыл зқьҩыла абиԥара ршьа ақәҭәоуп, уара, ршьала ирҵәыҳәоуп, уара. Нас абри сара изысҳәаран сыҟои, пату зқәу ҳдепутатцәа ирзеилымкааӡо, изаҟаразаалак. Абас нацәкьыск иадамзаргьы ҳадгьыл азҵаара уанацәхьаҵ, инаумпыҵышша ишцо. Аҵыхәтәаны ажәала шәсыршьуам. Ара иазгәасҭеит, уара Аконституциаҿы ари асуверенитет, аҩбатәи астатиаҿы сымҩашьозар, исуверентәу, зхы иақәиҭу, ихьыԥшым аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа аҩбатәи ауп изну, убри иану ахәҭаҷ инақәыршәаноуп абас иԥшьоу инвестициа иазкума, ҽакы иазкума, аргылара иазкума, архитектура иазкума, ахәаахәҭра иазкума, аекономика иазкума, убри иаҿыганоуп ишыҟалаша зегьы убри. Аҳәынҭқарра агәыцә хада иаҿыганы иҟалароуп. Ани ана ихьыԥшыму ҳәа рбаны, ара ахьыԥшымра дызҿаҟәо, иҵаазырҟәыло удукылар ҟалаӡом. Аконституциа ацәаҳәақәа зегьы-зегьы, иаарну зегьы-зегьы еихьыԥшуп, еидкылоуп логикала, уи ҟазҵоз иазхәыцт, иаԥырҵеит, саргьы актәи апарламент аҿы сыҟан, ибзианы исгәалашәоит, уахи-ҽни ҳтәаны, цәаҳәацыԥхьаӡа ҳазхәыцны ианаҳҵон. Иахьа Аконституциа наҟ инышьҭаҵан, олигархиатә гәыԥқәа, абра Аԥсны иамеилаҳауа дарбану, адгьыл иамеилаҳауа, Аԥсны Анцәа иишаз адгьыл аҿы, џьанаҭ ҭыԥ аҿы. Убырҭ зегь наҟ инкажьны, ҩыџьа-хҩы иргәаԥхаз ринтересқәа рыла ҳара аҳәынҭқарра ҳзыргылома? Иаларҵааит, абра ҳбаҟақәа, абжьара шәышықәсатәи ақьырсиантә баҟақәа рыргылара азыҳәан, аԥхасҭахара иаҿуп ҳбаҟа дуӡӡақәа, ақьырсиантә культура баҟақәа. Иааиааит аспонсорцәа, уи аԥсуаа ҳамацара иаҳтәӡам. Адунеи, ақьырсиантә дунеи зегьы иатәуп, Урыстәыла ҳашьцәа ракәзар, ҳҩызцәа ракәзар, аԥара рымазар измоу, иҳацхраат, ареставрациа ҳзыҟарҵаат, ҳахәышәтәырҭақәа рышҟа идәықәырҵаат, аԥара мыцхә рымазар, ҳҵарадырра, ҳашколқәа ирыцхраат. Аха уаҟа акоммерциа ыҟаӡам. Уаҟа иаанаго рацәак ари акалькулиатор иаԥхьаӡо ҽакуп, уи ринтерес ирымамзар акәхап, убри азыҳәан ауп абри, уара, атуризм ииашаны ирҳәеит, ара ҳара иахьа ҳаинтеллигенциа ҳашәҟәаҿгьы иазгәаҳҭеит. Аԥсуа туризм аԥсуаа рхала ишьҭырхит. Ӡәыр дҳацхраама, аблокада ҳанҭагылаз аргылара иалагахьан, асасааирҭа хәыҷқәа дыргылт, аҽак дыргылт, ҟарҵеит, убырҭ ирыцхраатәуп, урҭ ҿаҟәаны, урҭ рзинқәа рмаҷны, егьырҭ 8 шықәса аналог шәымшәан ҳәа, уи иаанагои, уи закә приоритетуи, уи закә политикои? Абри еилышәкаа, ажәлар, шәхаҵкы. Ихьчатәуп аҭыԥантәи абизнес. Ҳмилаҭ ринтересқәа хьчатәуп. Абри ауп сара исҳәарц исҭаху, егьи аҵыхәтәаны салгоит, антироссийские настроения. Иарбану антироссийские настроения? Иахьа аурыс аҭагылазаашьа бааԥс дҭагылоуп. Сара Путин изку ашәҟәы зыҩхьеит абра, аинтернетгьы иҭоуп, ижәбап, Путин ихаҭа аԥсуаа ҳҭоурых. Ҳсуверенитет азхаҵара анҳарҭоз, ҳара иҳамаз ҳреферендумқәа зегьы иариоуп изыҩуа, Медведеви ианырҵеит, ҳазхарҵаз уи ус баша иааргәаԥханы ҳазхарҵама? Они, их признание основано на нашу многолетнюю, десятилетнюю, вековую борьбу за независимость, они это признали. У нас есть и политические, и юридические, и правовые все основания. И никаких антироссийских настроений здесь нет. Ара ҳара аԥсуа интеллигенциа, аурыс интеллигенциа связь дуқәа ҳамоуп, ҳцоит, ҳаауеит, ҳаибабоит, ашәҟәыҩҩцәа, они очень хорошо к нам относятся. И в какие-то круги, которые, чьи коммерческие интересы преобладают, они пытаются, значит, с подачи некоторых наших тоже очень недальнозорких политиков распространяют вот эту ложь, откровенную ложь об антироссийских настроениях. Аха, уара, аурыс ҳадаҳцәымӷӡам, аурыс бзиа даабоит, аҵарауаа ҳрымадоуп, академикцәа ҳрымадоуп, аурыс академиа ҳамадоуп, аха урҭ ракәӡам иахьа изгәаразҵо. Игәаразҵо абри аолигархцәа ринтересқәа зыхьчо ауаа роуп убри гәаразҵо, ижәдыруазаап. Убри ҳаҳҭқәагьы ихашәымҵалан, џьоукы-џьоукы, уара, аурыс дҳаргәаар, Урыстәыла шԥаҳаргәаауеи ҳара, иахьа-уаха ҳаилахәуп, акымзаракгьы ыҟаӡам. Уи изхәыцуа, зџьыба изхәыцуа роуп, зџьыба рҭәра изхәыцуа роуп, уаҳагьы ыҟаӡам. Акоммерциатә интересқәа. Абзиара шәықәзаап, са сахьшәыхәаԥшуа, шәҽеидкыланы аҿар сшәыкәыхшоуп, шәызҿу аус нашәыгӡа, ҳаргьы ҳашәмыртәан, ҳшәмырцәан, ҳара ҳадгьыл ҳахьчароуп, Аԥсны ҳахьчароуп, жәларык ршьа, рылаӷырӡ азкаҭәоуп ари, ус иаазгәаԥхо зегьы адгьыл агәы уҭаԥҟаны, уара абри иуҭаху ргыло, уара аргыларақәа ракәым, иҳарҿиап иара аҳәынҭқарра аидеологиа ахаҭа, аидеологиа ҳцәымӡаат. Аидеологиа анаҳцәыӡ, ари баша атерриториа ыҟан. Адлертәи араион ҳаргылома, ҳара Шәачатәи араион ҳаргылома, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳаргылома? Џьара шәықәзаап.